Jêh ri kơt ma ƀă tâm khân may hŏ kơt jêh. Lah he check uănh êng he nơm lor, ri phung mông hôm pă tôh ôh. Nau check uănh êng he nơm, gâp ngơi trăch băn pua. Tơ lah nau rêh he tâm du khay bơh kơi, tâm năng he mâu maak ôh tâm nau rêh, mâu lah ŏk nau, lĕ ndơ nau mâu ueh, ueh he gŭ rêh nê. Ri he dơi rlu êng, mâu lah he dơi mbơh sơm jao lĕ kan nê đah Kôranh Brah. Ri ăn Kôranh Brah yô̆ lor, ăn Kôranh Brah gĭt lor. He lor ma he dơi tâm ngăp đah Kôranh Brah. Nê jêng nau Kôranh Brah ăp nơm ngơi. Mâu di ôh he lah nơm nti, kôranh nơm nti mâu ăn gâp sŏk dơn, mâu di ôh, kôranh lah he wĭ ta nê. Ndơ nê, gay ma he ƀư khât du he nơm lor đah Brah Ndu, gay ma he Brah Ndu geh nau yô̆, gay ma kơl phung he, gay ma dơi tâm ngăp đah Brah Ndu. Ri nê jêng nau Kôranh Brah ngơi tâm ban pô nê. Ri bơh kơi aơ, tâm chă, hao Brah aơ.